Kance seadat, sedaerah, ye ade di rantau. Kami ni dang melatih-melatih kesenian daerah kite tini. Nah, ini biola, ini gambus. Kadang-kadang tu jeme kami diwek, jeme kite diwek ye di dusun ini lah pagean dengan kesenian lu ini. Padahal tini kebanggaan daerah kite tini. Lagu ini, unik lagu ini. Banyak dide pacak kan lah kuguan, kalu dide pacak ini natapnye. Ade dide kesirinan gambus. Kaba kesirinan gambus? Dide. Gambus itu belakangnye itu mengkak, itu gambus. Oh, hebat itu. Ame gitar tu dide mengkak, dide. Ayah, kite dengarka kudai. Jangan diperupiti, tini kebanggaan kite. Ame biola tu ramping. Ame biola ramping. Ini gambus Spanyol ya, ade gitar Spanyol. Nah, Mamak Mayor, selamat malam, Mak. Kami dang ngungkit-ngungkit, anu, ngungkap kesenian daerah kite tini. Banyak ye dide kenal, dide kesirinan agi kesenian kite diwek. Selamat malam, moga sehat. Ini lagu Meraje namenye. Nah, Mak Mayor nak minta kele, Mak. Kite ngusul ngan ni, request lagu Siamang Jauh. Siamang Jauh. Payo kite lestarika lagu-lagu ye lah hampir punah, ame kenutuinye, tini lagu kite ni. Jadi kesenian daerah kite nian kadang-kadang tu lah tumburnye gawe kesenian barat, lagu kite dek keruan lagi. Au, Mak, kami sampaika, terminta kite same-same sihat di daerah kejauhan. Kusampaika salam kamu nggak keluarge kite di Kemu khususnye. Au, ka dipanjangka dikit tini ni. Anye dide pacak betembang kami ni, jelah. Jeme kite diwek, jeme Semende diwek, betembang lagi dek pacak agi. Ini nandeka kesenian kite ni kini lah ketinggalan. Ya, Siamang Jauh ini. Ini saje tu lum tini ame ahli, empai nak ngulang belajagh agi. Lagu kite diwek lagi empai nak ngulang belajagh agi. Tepelitut-tepelitut. Ini Siamang Jauh namenye. Ini Ijal namenye bakat terpendam, inilah jeme mude lah pacak kesenian daerah kite diwek. Di Kemu ni dek pacak jeme beda bebiola lagu kite. Serius saje, banyaknye bapak-bapak tini nonton di jauhan ini. Nah, ini Faisal, selamat malam, Faisal. Semoga sehat di sane. Nah, Mak, ini gitar, gitar ini hadiah di anu tini. Di bupati tini. Bupati kite jeme Daye, lagi die injik benagh nggak lagu kesenian Semende. Ame gitar lah rusak. Nah, gitarnye lah rusak, belum ulang tebeli. Cover lagu Semende. Ini namenye Siamang Jauh, ini name lagu kite Siamang Jauh. Menyanyi lah biase. Terus lagu lain, judul lain. Banyak juge penonton, banyak juge request. Ini lagu ape, Jal? Lagu ape namenye? Patah Tongkat. Hah? Patah Tongkat. Patah Tongkat, lagu Patah Tongkat ini. Nah, itulah aku diwek lagi dek keruan, apelagi lain tini tu. Lagi dide bedie ye mewarisi kesenian nenek puyang kite ni. Ini lagu Patah Tongkat. Isap. Adik, adik, adik. Nah, jujur tangan, rokok. Isap. Kite saling doakan saje, Mak Mayor. Jangan sedih. Kite mengenang, anu, mase lalu. Nah, ini Yon, cebok ni dide tau bejung Yon tini. Lagu-lagunye lagi cebok dide kenal agi tini. Ade. Tindasnye lagi lagu-lagu karaoke tini dihapalka. Lagu-lagu barat, lagu kite lah ni die payah lagi. Hafal kamu saje terdalam. Ame lagu-lagu Rhoma Irama, au, beguyur kite ngiringinye, ame lagu ini dide. Arsal. Selamat malam, Sal, kite namenye sambil mengenang dusun. Nah, mungkin Arsal juge dide tekenal ngan lagu ini. Ini lagu Patah Tongkat namenye, Sal. Aku empai keruan pule tini. Jerang nilah. Jerang nilah lagu Patah Tongkat ni. Tambah nak nembanginye dide nak keruan kite. Ade di kalau Patah Tongkat tini. Ini ade bikin masih kecil. Ubah agi lagu-lagu lain, ape namenye? Pengenalan kite. Sudah siap, Bray? Turun rantau, turun rantau. Oi, pacak pule Yon lagu ye itu. Empai ni, empai ni lah beguyur lagi. Ini ape, Jal? Sirdasir. Nah, ini lagu Sirdasir. Kalau ade lum kenal nggak lagu kite diwek, lagu Sirdasir, Gajah Galuh tu. Nur Hayati sedang nonton, selamat malam. Semoga terhibur nggak kesenian daerah kite. Sekedar dide pacak betembang, lagunye lagi dide keruan, apelagi natapnye. Anye ribang ngenang-ngenang lagu kite ni, menghargai kesenian daerah nenek moyang kite. Au, nyela, Mak, Sirdasir Matang Bingkuk situ. Oh, jur ka gambus ni, gambusnye lah putus, Mak, jerang nilah tini aku ngambuskanye. Kencang ige. Kele kite dandani agi, ku-WA-ka, WA-an kite lagu anu. Kalau kamu betembang di sane, kami begambus di sini. Oh, nak begabung, Arsal. Luk mane gabungkan tini, nak WA. Kele, Arsal, kite WA-an. Itu lagu Sirdasir. Ini empai contoh-contoh kami sambil ngingat-ngingat belajar tini. Kele ame lah dimasaki nian, lah mintak. Ubah agi, Jal, lagu ape? Memang kenal itu Sirdasir. Lagu Janang Ian Kapuk keleghe dulu tini. Banyak benagh macamnye lagu kite tini. Empai nak diungkit kudai, empai nak dibukak-bukak kudai tini. Lagu anu, Bayor. Ini lagu, lagu kite. Nah, Mujahidin, selamat malam, Kakak. Nah, inilah kesenian daerah kite. Kendaknye ade ye, anu, tini kendaknye ade ye sponsornye tini. Nah, lagu ini di zaman almarhum Pak Zaini pernah tini ditampilka di Taman Mini lagu ini. Zaman Pak Zaini almarhum tampil di Taman Mini, presidennye masih Soeharto, ame dide salah. Arsal, kele santai, Sal, kele malam-malam lum nak tiduk kaba tu. Langsung kite, Sal. Nah, itulah nak belajar cuma begitar, begambus. Pajarudin, Perbaman Tawana. Juara Amari pacak betembang tini. Aduhai Nasib. Mak itu lagu tu, Jang. Nah, ini lagu Aduhai Nasib. Lah maaf, kite dide tau tembangnye. Pacak judul saje, lah ditunjukkanye pule ke Ijal ni. Au, Yon, baliklah kudai, kite betembang, ditatah nian. Kite idupka agi kesenian daerah kite. Ade ye, anu, sponsornye kendaknye. Nur Huda lah ribang nian pule lagu kite ni, au. Nak dianjamka lagu kite. Asal kudai, damangnye lah. Au, habis. Damangnye lah habis. Kele kite sambung lagi.